Ekokorana noi. Noi. Konye kere ajokis isumutor jo aŋaka aiteŋ. Ejok noi aiteŋ. Ejenja ituku kwa ne jaŋ. Alemikino waja. Bo adaut kere ŋainomar aiteŋ na puto da. Mam ationis, era jaŋ aŋarakon aiteŋ. Omoikin eoŋ je aberu. Mam ipus eroga. Mam eoŋ acuda ipus eroga. Iroga, atubor kere ŋun ajo ojie ŋina. Otuborete akitine toma ojie. Konye abu eoŋ amoik ŋun apese na ajok noi. Konye kere ipapeli eoŋ otai, mam abu oinak eoŋ isumunet da. Konye komaŋalo sa soma ni ŋun. Konye kamaŋalo sa soma ni ŋun. Bas. Katwan ne munyo ka cut. Emer, titi jikapunda. Titi jaŋ mam ationis. Bas. Mam ationis. O paka. Eoŋ atiŋe ŋetwe na iso pakina ber. Ebo. Mam ibore ni epedor aimen cut. Tuŋatu betana. Iwanyuni akota ŋase kare maragwe ŋona tipet. Nepana ne nera eoŋ mam ikoku epupi, arai nye uta soma ŋina. Mam nyogo mam ijaki epupete. Nepana na bala boye maragwa seka. Jala kiber nepana de nere ŋato ŋena. Dare kiber nyo ber isiri aje. Isekana konye ji ŋaru. Asabo konye agene te ese. Asekanare maragwa ijo. Mere papa ka papa. Ana limo etoŋ ijo. Mam ibore ikoto ijo aisoma uni nepecepe da. Mam ijo ipupi bo biai? Arai ebe abuli kwa emait ijo noi. Abuli epolo ijo noi. Ne mam ijo ikotor aipup akiro. Kikwa ne maragwa ele ijo kiala da. Mam eoŋ ajeni ebe inyo bo ber isoma ijo nepana. Gaŋa ino ne tatite. Aso. Ekoto kereka ijo da icakite na tita aibil akito kwa ijo na titi besi nu apolok okwa. Amuogo nen anirarit ijo. Amuogo. Eba. Japi ijo amuogo. Japi. Ŋunu ber geuno na no esi no kinakini ipupi ijo. Esi konye ajeni naŋ ebe koni na tita maragwa lojo. Una sekeno no kada kan. Ni bo ber de soma ajo kwana kwana kolo tuta je. Karibu, eyalama anyun noi. Eyalama aŋanyun esi. Isaita na kare sikule pekere. Ebo. Ikiŋon. Ipejok oŋin. Omo ber icoloŋo. Ejasi icoloŋo ŋipeŋena. Wani na bo ijo da. Ebo. Wani, wani na. Eyalama aŋanyun esi. Ebo, nesi kule, pele kare sikule. Ebo. Ikiŋon. Ber icoloŋo neta, neta ni. Doketa nen, doketa nen. Jasi joni. Mam dokete sukunyate nenen. Kwen. Eyalama aŋanyun esi sasa. Ebo, eyalama adumun esi da. Ebo. Karibu ber icoloŋo lupolu. Ebo. Ikiŋolia. Okere ber ijo oworoki papa kon obu. Esapat, eyalama aŋanyun esi noi. Ebo. Eyalama aŋanyun. Eyalama adumun esi da. Ebo, kiri yo papa ebe ejasi ipejok okiŋa. Papa kwen. Ipejok okiŋa. Papa, papa. Ajai. Obie ejasi ipejok okiŋa, bia ber olom ber. Konye ilem esi icoloŋo. Ejasi iboyete da. Keskero nu isi alekita ŋes. Epodi ipejok kuna iso da lemuni icoloŋo. Pede. Ai bo ne ejasi ipejok? Ni peŋena. Ni nai iboyete keda tu. Ipejok kuma saiko. Yare. Dol iso da ijo. Eyalama adumun esi da. Ebo. Ebo. Itoto. Eba. Esi da ne. Ya ber iso da. Arai iso da abunere erot orece keke ber eboŋar kau ŋina. Kako kitoto iso orot lo. Itori iso orot lo. Amunar erot ŋon. Amunar erot ŋon. Apolou ka araiti aitorun lo. Araiti lo sie palo. Naarai iseke, elo ajeni eoŋ. Dodo adiope apaaran nes etoru toro ŋolo. Eba. Abala eoŋ ber eŋ erot elelai. Mam abu erot ŋon omunar apaarasia nu eyiko no, nen do aitepe abu erot ŋon omunar. Konye, toto, mam nu epolok. Eba. Abutu iso da amote. Abutu iso da amote. Abalaŋ iwanyutu esi ani? Seko ka waŋi na iwanyutu esi abalaŋ. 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 Abalaŋ, abalaŋ? Nesi imoto iso da. Abutu iso da nye mam, titiŋoros ber ijo kari ber eoŋ ikoku da aiworor eka polon ber ajai toga ŋina. Eyalama anyun idwe, eyalama anyun. Ebo, papa. Bo jaupa keda papa. Mam ber bo ijo ijeni ne icoloŋa papa ŋina. Iboŋo ber bo jaupa keda papa kon. Idwe lu. Oker ne icoloŋa papa. Ijeni ber ijo ne ejai icoloŋo da. Baje idwe lu a lolo, sire ba idwe balare. Eyalama anyun ber ika dwe. Eyalama noi adumun ijo da ijai. Eyalama adolun. Ebo. Ebo. Ikiŋolo kerna bo de icoloŋ. Keruna. Bia iboik ke icoloŋ, iboik ane pan. Nen, nen, iboikite sukunyuta nen anen. Kwen, kwen. Iboikini papa da nen. Kwen. Papa lo ejukar ten ikoku aiworor iŋes ŋo koŋoni. Ebo. Alomu, ebo. Eka polon. Ok idwe bo lu polu, yoga ber ok idwe. Yoga idwe. Yoga. Yoga noi, papa. Yoga irotin. Ejasi ber. Yoga esi ber adarani. Idari. Idari iso nepene kopae. Yoga idarito da. Ejai adarit idwe. Ai mam ŋina ten idwe? Ai? Eoŋ ayapi eoŋ keda nepene isoma lo polo ecakit oni. Nepene anagaule ne abunitor. Oh, anagaule ne. Obukesa lwa jumula, jini ojumula. Aha. Ŋes nen. Ŋes nepene. Ŋes nen. Arai bo koke ojumula ijo. Epolo nes eoŋ. Kumeda cino mate akoto ojumula. Dodo, opaka bo nesero ke kane na cwecwe neni. Acwecwe. Neni. Ani bo nu epol ka aiŋarakin ŋesi. Egeit sa alimokin toto akiro ŋu poŋono. Egeit sa alimokin toto akiro ŋu poŋono. Ejeni toto. Papa, but iso da akoto abalaŋ nepene. Oko ojumula lo. Ajen eoŋ. Abala be ŋe je seŋe na meeting latani ne. Mam, mam abalaŋ ŋina. Nesi mam ejaŋi na da, konye ewanyut ibere sona. Ane pane. Abalaŋ. Abalaŋ. Ŋai bo da esipura abalaŋ ano, abalaŋ. Ŋai be kura abalaŋ, arai be esikere upas. Ba ekote abalaŋ. Opaka no kon. Toto, enasi ipejok lu idonde kon ace. Aso ba were ka koko no amuno no. Arai mam amuno kwana ŋu ne roko. Ba. Ikiŋolia. Aso ba ijo ko kisa bala. Ai, cobe bi ka ko. Ipologo. Mere na abalaŋ. Mere ŋin. Nabo isubata besi da abala mam ijenete nu nu. Tolo ba kushikira. Isubata be ambala. Mam kere kibora na je. Konye bo tu kwa mala beŋe. Ba. Ecobe kwana ikok ena tele karo lu apolo. Naarai. Naarai elimosi ipejok abalaŋ. Alem ikoku nyoni abalaŋ. Ŋai kwana kelekara oni. Mere na. Mere ŋin. Ani bo do abalaŋ ne kunyakari waya na kwana abalaŋ. Ekiŋoli nyaka abalaŋ ato. Nyaka ya abalaŋ itogo. Nyaka ijo togo. Adoto kwana akiro talo pesa. Ba, akota ŋatesa kulepe. Naarai oni, irai oni Iteso. Apese na amanyata nes ikoto iso. Iwanyut iso. But iso da akoto ekale. Ekale. Toto, bi ipupi ijo? Apupi ŋaba. Ba. Aba apese, ewanyutos ikes apese. Ewanyutos apese ne. Wanyo na amanya. Apese. Ne ba ekoto amanyar. Ejai apese nepene. Edolite dukone da. Inyamuna iso ka waŋe. Anyutos ikes apese ura lo. Esepokito itori kes arai ekwe. Akaberi bereŋe. Aja. Biai bo, igendi ole mpejo komo? Arai ber lolo eoŋ da anyuni dueŋu. Ani bo da apese kodosi na arai edit kiŋol. Ani bo apese kodosi na. Eanyutos kesi. Ejenete kesi ikulepek, naarai mam eoŋ da ajeni, ebakasi kibe ewanyuto. Ani bo ma apese, ewanyutos kes ane? Emamei ne, konye ejai apese ore lopolo. Ejai ore lopolo. Atena ba. Emamei ne, ejai ore lopolo. Konye kopana, kopana, kopana emamei do. Ile reso. Kama sa ile mam, kama si jina, arai ilimo. Mam, mam. Abala ba rekece nesi nepene. Ba rekece nepene. Ba, enera iso da nesi. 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 Nesi ŋin. Nesi ŋin. Nesi ŋin. Nesi ŋin. Ibore anyutos. Autabe eoŋ be Jose ikide bia ibe anyutos, ikide ibore anyutos. Ikuyo mucala ibere. Atumule repo ne ŋore ja ŋicu ni wora ŋicu na ne ŋali tere. Apese, ilede. Ilede, konye kilenika. Ika lo cut. Ajeni eoŋ kilenika. Ibereŋe, ibereŋe, ibereŋe. Arai ejeuni jakauni lo mondo aboŋuto. Papa. Akora ni de ko kurani. Boŋ ber ijo, papa. Boŋ ber ijo. Boŋ ber ijo. Rasi kapalu. Emina ŋon kere kikaŋa sese kai kado. Ematu. Ebe ejai etweni aituk. O papa lo ka lo cut. Ejai aituk meri. Abarit eoŋ cut. Ejaas aituk. Olimoki. Olimoki. Ebe, olimoki kesi. Kere nes ekota lo tai romo. Aimanya. Aimanya cut. Akota ŋai ma. Imai ma olko bere si mai kata. Olko bere imai ma pa. Imai ma. Dalo papa kopana lo joto. Kiŋaite ejeni da. Bula ka ka bula pone ŋon. Eastern United Actors, einono lo Ateso bon. Emuria koliai. Eba! Oh, pejo, pejo.